Салам алейкум, гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр! Малум тирвал, агъзурни къанни сад лагьай йисан 20 лагьай январдиз Дагъустандин автономия арадал атана 100 йис тамам жезва. И вакъиадиз талукьарна къе чи Эминхуьруьн библиотекада мярекат кьиле физва. Къе чи мярекатдал мугьман яз атанва чи хуьруьн агъсакъалдин советдин член Исмаил Ахмедов, «Куьредин хабарар» газетдин отделдин редактор Хазран Къасумов, Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин лайихлу работник Агамирзоев Алимирзе, чи культурадин кӀвалин художественный руководитель Асан Селимов, чи школадин муаллимар Жейран Мирзоева, Гуьлханум Наврузова ва гьанин пешекарар Раижа Жигерова, Патимат Османова ва гьакӀни чи школадин аялар. Заз чи школадин муаллимрихъ галаз санал эвелдай Дагъустандин автономиядин тарихдикай ихтилат ийиз кӀанзава. Дагъустандин Автономный Советрин Социалистический Республика, ам 20 лагьай асирдин сифте кьилерай Урусатдин пачагь тахтунай вегьинихъ, 1917 лагьай йисан Октябрдин инкъилабдихъ, фялейрин, лежберрин ва аскеррин советар, Россиядин Социалистический Федеративный Советрин Республика тешкилунихъ галаз алакъалу яз арадал атана. Эгер чна тарихдин ктабдин чинриз вил вегьейтӀа, аквада хьи, Дагъларин уьлкведа Урусатдин империядик 1860 лагьай йисан апрелдилай акатна. 60 йисан девирда, инкъилаб жедалди, пачагьдин администрацияда Дагъустандин экономикади, культуради, сиясатди империядихъ галаз санал виликди камар къачун патал хейлин алахъунар авуна. Дагъларин районра, хуьрера хейлин дегишвилер туна. Дагълух маканда хуьруьн майишат, алиш-вериш, малдарвал вилик тухудай мумкинвилер арадал гъана. Чка-чкада светский школаяр, вузар, культурадин маканар ачухна, милли интеллигенция арадал атана. 1920 лагьай йисан ноябрдиз Темирхан-Шурада Дагъустандин халкьарин чрезвычайный съезд кьиле фена. Анал РСФСР-дин милли крарин рекьяй нарком Иосиф Сталина Дагъустандин Советрин автономиядин гьакъиндай декларация малумарна. 1921 лагьай йисан 20 лагьай январдиз Вири Россиядин центральный исторический декретдин бинедаллаз Дагъустандин Автономный Советрин Республика тешкилнавайди тестикьарна. ЦӀийи республика РСФСР-дин къурулушдик акатна. ДССР 10 округдикай ибарат хьана: Авар, Анди, Гуниб, Дарги, Къази-Къумухдин, Къайтак ва Табасаран, Куьре, Самур, Темирхан-Шура, Хасавюрт ва Каспий гьуьлуьн къерехда авай мулкни. Са тӀимил геж хьиз ДССР-дик Къаранагъайдин, Къизлярдин, Крайновкадин, Тарумовкадин районарни, Къизляр шегьерни кутун хъувуна. Винидихъ къейднавайвал, декретди Дагъустан АССР-дин сергьятар тайинарна, миллетрин арада мулкар патал авай гьуьжетрал эхир эцигна. Республикадин регьбервал гудай органар, закондин бинедаллаз месэлаяр гьялдай гьалар арадал гъана. Яваш-яваш ДССР халкьдин майишат вилик тухунай Кеферпадан Кавказда лап кар алай регион яз кӀвенкӀвечийрин жергеда гьатна. Дагъларин уьлкведин халкьари ва гьа вахтунда дуьз къарар кьабулайдал, виликди фидай важиблу рехъ хкягъайдал къе са шакни гъиз жедач. Ида республикадиз вичин мулкар хуьдай, халкьдин майишатдин жуьреба-жуьре хилерай виликди фидай, дагъвийри чпин яшайиш хъсанардай мумкинвал ярамишна. Республикадин мулкариз талукь яз гуьгъуьнин йисара мадни дегишвилер арадал атана. 1922 лагьай йисан 16 лагьай ноябрдиз ДССР-дик Терский губерниядикай хкудна, Къизлярдин округ ва Ачикулакский район кухтуна. Истисмарвиликай, ханарикай, беглерикай, граждан дяведикай азад хьайи дагъвийри гьар са хиле гьахъсагъвилелди кӀвалахна. Абуру хъсан патахъ жезвай дегишвилер хушвилелди кьабулна. 1923 лагьай йисуз республикадин зегьметдин агалкьунар РФСР-дин Зегьметдин Яру Пайдахдин ордендалди къейдна. 1928 лагьай йисан 22 лагьай ноябрдиз республикада округдин ва районрин чкадал 26 чӀехи тушир гьукуматар ва кьве лап куьлуь гьукуматар тешкилна. 1929 лагьай йисан 3 лагьай июндиз и тешкилай гьукуматар къуватдай вегьена ва районар арадал гъана. 1931 лагьай йисан 6 лагьай сентябрдиз ДССР Кеферпатан Кавказдин крайдин къурулушдик кутуна. 1937 лагьай йисан 12 лагьай июндиз Вири Дагъустандин Советрин адетдилай къецяй кьетӀен ихтиярар 11 лагьай съездал ДССР-дин Конституция кьабулна. 1965 лагьай йисуз республика Ленинан, 1970 лагьай йисуз Октябрдин революциядин ордендалди къейдна. 1993 лагьай йисан 25 лагьай декабрдиз Россиядин Федерациядин Конституция къуватда гьатайдалай гуьгъуьниз ДАССР-дикай Дагъустан Республика хьана. Алай вахтунда республика 10 шегьердикай ва 42 райондикай ибарат я. Республикадиз РД-дин кьили регьбервал гузва, Халкьдин Собраниди важиблу законар кьабулзава, РД-дин гьукуматди халкьдин майишат идара ийизва. Советрин девирда арадал гъайи Дагъустандин гьукуматдихъ гьар са рекьяй йигин еришдалди вилик фидай еке мумкинвилер хьана. Республикада хейлин заводар, фабрикаяр, кӀелдай чкаяр, медениятдин маканар эцигна. Экономика, меденият вилик фена, рекьер туькӀуьрна, дагъвийрин аялриз кӀелдай, кӀвалахдай, яратмишдай вири жуьредин къулайвилер арадал гъана. Дагъустан промышленность, хуьруьн майишат, илим, меденият, спорт, искусство вилик фенвай республикадиз элкъвена. Политикада, гьукуматдин къурулушда, илимда, искусствода, литературада, спортда зурба агалкьунар къазанмишнавай дагъустанвияр, гьа гьисабдай яз лезги халкьдин векиларни республикадилай, Россиядилай къецепатани машгьур хьанва. Абурун баркаллу крарилай жегьилрини чешне къачузва. Къенин йикъакай рахайтӀа, республикада хъсан патахъ кьиле физвай дегишвилери, зегьметчи инсан патал тухузвай сиясатди гьар сад шадарзава. Дагъустандин халкьари стха халкьарин арада аваз абад, агьвалу гележегдихъ камар къачузва. Виридан гьакъисагъ зегьметдалди къазанмишзавай агалкьунрин бинедаллаз къенин несилди мадни виликди зегьметдин гъалибвилерихъ инанмишвилелди камар къачузва. Абуру Россиядин Федерациядин гьукумат, чи республика къудратлу, къуватлу авунин, халкьдин яшайиш хъсанаруник чпин зегьметдин пай кутазва. Чаз инал чи хуьруьнви агъсакъал, хуьруьк вичин чӀехи зегьметдин пай кутазвай Ахмедов Исмаил халу атанва. Исмаил халуди, чаз чизвайвал, тарих, хуьруькай ктабни кхьенвайди я, тарихдикай. Ва гьакӀни вичин хайи хуьр арадал хкиз гзаф зегьмет чӀугвазвайди я. Исмаил халу, чаз куьне хуьруькай, кӀваликай, куьне ийизвай зегьметдикай ихтилат авуна кӀанзава. Къенин рахай юлдашри лагьайвал, чна пака чи макан тир Дагъустандин автономный республика хьунин 100 йисан юбилей кьиле тухузва. И сувар заз квез виридаз, чи хуьруьн жемятдиз, чи районэгьлийриз, дагъустанвийриз виридаз мубаракиз кӀанзава. Къуй чи Дагъустан вилик фидай, мягькем жедай гьахьтин республика хьурай, агъзур йисарал фирай вичин яшай асирдиз. Квез чизвайвал, Октябрдин революция хьайила вахтунда, Россиядин къерехра сифте Октябрдин вацра хьайи революциядин вахтунда Центральный Россияда советрин гьукумат гъалиб хьайитӀани, ну, къерехар гьамишанди амукьнавай тир, советрин гьукумат тайин хьанвай тушир. Та-тана 20 лагьай йисалди Дагъустанда советрин власть хьанвачир. Деникинчияр, туьрквер, гьар жуьредин абур амай тир гьа вахтунда. Дагъустандиз атайди 18 лагьай Красная армия, гьа армияди, халкьарни иштираквал аваз, Дагъустан азад авур вахтунда, атанвайди Дагъустандиз, Темирхан-Шурагь авайди, меркез тир Дагъустандин, гилан Буйнакск шегьер, Иосиф Виссарионович Сталин атана, ама миллетрин рекьяй нарком тир Российский Федерациядин гьа вахтунда. Ада ноябрдин вацра малумарна гьа съездал Дагъустан автономный республика я лагьана. Гьадалай гуьгъуьниз 21 лагьай йисан 20 лагьай январдиз Центральный исполнительный комитетда Москвада тестикьарайди я Дагъустан автономный республика я лагьана. ГьакӀ хьайила чна 20 лагьай январь 1921 лагьай йисан амишанди кьиле тухузвайди Дагъустан тешкил хьайи югъ лагьана. Гьа вахтунда, Дагъустан автономный республика хьайи вахтунда, 10 округдикай ибарат тир. Гьабурукай гьа жергеда яз чи патани Куьре округ хьана, и Куьре округдик Къасумхуьруьн, Хив, Кьурагь, Агъул ва Мегьарамдхуьруьн районарни гьа и Куьре округдик квайди я. Октябрдин революцияди Дагъустандин халкьарин уьлкведиз гьич гуьзет тавур хьтин, гьич фикирдизни къведай хьтин дегишвилер туна. Эгер чна къачуртӀа, чун яшамиш хьайи чи хуьрер, советрин власть жедалди чи хуьрера са жуьрединни къулай шартӀар авай тушир. Инсанриз кӀел-кхьин чидачир. Начагъ инсанар сагъардай пешекарар эсиллагь авайди тушир. Гзаф инсанриз чпин мулкни никни авайди тушир. Советрин гьукумат хьанмазди чкайра гьукуматдин органар тешкилна, советар, ва вири ихтиярар гьабурун хиве туна. Сифтени-сифте советрин властди халкьар савадлу авун паталди серенжемар кьабулна. Вири хуьрера школаяр ачухна, сифте абур хсуси кӀвалера хьайиди. Гуьгъуьнлай чкадин халкьарин куьмекдалди мектебар эцигна. Анриз Урусатдай муаллимар желбна. Виридаз чида хьи, чи хуьрера Урусатдай атай гадайри, рушари чна аялриз гьихьтин чирвилер ганатӀа. Нетижада виликдай кӀелай ксар авачир чи хуьрерай кӀелай ксар, алимар, гьахьтин еке тир пешекарар акъатна. Мисал яз чна къачуртӀа, чун гьа ина авай хуьрерикай Абдурагьманов, Асалиев, Селимов, Гуьлмагомедов, ибур гьа вахтара сифте яз кандидат наукар яз чи арара акъатнавай инсанар я. Идахъ галаз сад хьи, советрин властди инсанар сагъарун патални еке дегишвилер туна. Чи хуьрериз духтурар желбна ва гьар совет авай чкада медпунктар ачухна. Нетижада гзаф азаррин вилик пад кьадай мумкинвилерни хьана. Идахъ галаз сад хьиз, хуьрера колхозар тешкилна, инсанриз кӀвалахдай мумкинвилер гана. Гьар са хизандиз чпин хсусиятдизни техилар цадай чкаярни гайиди. Жемятрин куьмекдалди колхозра мал-къарадиз фермаяр эцигна, складар, идарайрин дараматар эцигна, клубрин, библиотекайрин дараматар эцигайди я. А вахтунда вири са кепекни пул расход тавуна, вири жемятдин куьмекдалди авур кӀвалахар я. Колхозар советрин гьукумат хьайи вахтунда махсус машинрал, тракторрал, комбайнрал ва маса тадаракдалди таъминар авурди я. Гзаф хуьрера магазинар, почтунин отделенияр, телефондин, радиодин идараяр ачухайди я. Инал алай инсанриз, чӀехибуруз чизва, гьи вахтара гьабур хьайидатӀа чи хуьрера. Са кьадардин кьезилвилер, дегишвилер гайиди. Амма и вири крариз 1941 лагьай йисуз хьайи, башламишай Ватандин ЧӀехи дяведи кьетӀ гайиди. Гзаф жегьилар фронтриз тухвана. Хуьрерин дердияр кьуьзуь ксарал, дишегьлийрал, аялрал аватна. Абурун зегьмет фронт патал пара екеди хьанвайди я. Дяведилай гуьгъуьниз хтай эскерри, чкадал аламай жемятди гьар са хуьр гуьнгуьна хтун патал зегьмет чӀугуна. Хуьрер мадни яваш-яваш авадан жез башламиш хъувуна. Амма 1966 лагьай йисуз, апрелдиз хьайи зилзилади чи хуьрерин тарихда фикирдиз къведай хьтин гел туна. Хуьрер арандиз куьч жез башламишна. И кардани советрин гьукуматди вичин халкьарин гъил кьуна. Хизанриз кӀвалер эцигун патал пулдин, махсус материалдалди, пулуналди еке куьмекар гайиди. Чаз чизва хьи, чи хуьр гьикӀ арадал атайди ятӀа. Им са тамари кьуна, къамишри кьунвай са чуьл тир. Хуьруьн бине кутун патал ина цӀудралди жуьреба-жуьре миллетри чпин пай, миллетрин векилри чпин пайни кутуна. Армиядин аскеррини ина хуьр кутадай вахтунда чпин пай кутурди я. Нетижани пис хьанач. Арадал районда чӀехи ва гуьрчег са хуьр арадал атана. Хуьре чӀехи совхоз тешкилна. Хуьре хъсан гамар храдай, къаличаяр храдай фабрика ачухна. Хъсан рекьер авуна, хуьруьз газ гъана, яд гъана ва икӀ маса крарни. Вири ибур чи халкьдин куьмекдалди, гьабурун зегьметдалди, гьелбетда, советрин гьукуматди далудихъ галаз кьиле тухвай кӀвалахар я, чун гьа и кӀвалахрин шагьидар я. Исмаил халу, заз куьне куьгьне хуьре рекьер, хилер туькӀуьр хъувунвай тир. Гьанизни куьмекар гана, куьне гьана гьихьтин кӀвалахар авуна, вуч арадал хтана, заз гьаникай куьне ихтилат авуна кӀанзава. Зарзалади зиян гана хуьрер арандиз авуднатӀани, куьгьне хуьрер чун, и ругуд хуьр ава, и ругуд хуьруьн чуьллерни гьакӀ баябан яз амукьна винера. Чи ата-бубайрин маканар тир. Гьелбетда, алукьзавай, исятда авай девирда авай жегьилриз, гьардаз вичин хуьруьн, бубадин ватандин тарих чир хьанайтӀа, за чидай гьалда хъсан яз гьисабзава. Бязи инсанриз чизвач, мун жегьилриз, чпин ата-бубайрин макан. Гьаниз килигна за чи Хутаргърин хуьруьн адакай лагьайтӀа, чаз инал алай Садиковар лугьудай кьве стхади, сифте Эльфединани, муькуь Вадимдай касди, Исмаил халу, лагьана, бес лагьана, чагай, лагьана, хуьруьз хъфидай гьал амач, рекьер, лагьана, чна чи патай куьмек гуда, лагьана, чна аксари пулдин такьатар гана ва чнани хуьруьн жемятдин пай кутуна хьизди, вирида кӀватӀна пул, вообще машинкай хъфидай гьалда амай тушир гьа рекьер. Рехъ ремонт авуна чна, хилерикай, анрикай, кӀамарикай турбаяр кутуна, та 7 километрдиз рехъ хуьруьз кьван ремонт авуна, гьахьтин кӀвалах кьиле тухвана. Гьадахъ галаз сад хьиз чна, ну, гила бязи жегьилриз исятда, маса гьакӀан инсанриз ял ядай чка хьурай лагьана, вацӀал чна вижевай хъсан хьтин навесни авуна, ацукьдай, ял ядай, гьанал гьар жуьреба-жуьре абур ийидай шартӀар яратмишна чна чак жедай гьабуруз, ахпа сад-кьве булахни мулкуна ава, гьабурни ремонт ийиз алакьна чалай. Гьелбетда, ибур хьайитӀа хъсан, абур язва. За гилан лугьузвайди жегьилриз: гьарда дагълар авай ана къачуна, исятда девир гьахьтинди, арендадиз 1-2 гектар яна гьар жуван кӀвачихъ, жуван бубадин ватандал хъфидай вахтунда лувар кткизвайди. Идахъ галаз сад хьиз чна хуьруьн жемятдин иштирак авун аваз, Кьасумхуьруьн телевидение, журналистарни галаз хъфена чна гьа кьван чӀавалди, чи хуьре еке пӀир авайди я, гьа пӀиран гьал акур вахтунда чна меслят авуна гьа пӀир чна силикатни кирпичар хутахна, обшиватна, цлариз ракьар яна, вилик вижевай садакьа, сада пада навесар авуна, ихьтин кӀвалахар чавай кьилиз акъудиз хьанва. Авазва гьанра, атӀа школьникар кутур багъ ава чи хуьре, гьам исятда кул-кусри кьунва, гьахьтин, амма авазва фикир, авазва, Аллагьди сагъвал авурай виридаз, лагьанвай тир чна, и вирусар мешать авуна са тӀимил кьван, тахьайтӀа чна гьа багъни хъфена, кул-кусрикай михьайтӀа, ам са шумуд йисуз бегьер хгуз, инсанри рикӀ шадарди. Ихьтин кӀвалахар чалай алакьна. Чухсагъул, Исмаил халу, квезни ва гьакӀни гьахьтин рекьер, хуьрер арадал хкана, куьмекар гайи чи хуьруьнви жегьилриз, вири гьанихъ пай кутуй инсанриз. Чна дамахзава гьахьтин инсанар чи хуьре хьунал ва мадни хьурай гьахьтин алакьунар ва дамахдай инсанар чи хуьре. Чан сагърай куьн. За чи хуьруьнви, гзаф шииррин автор, чи гьар са мярекатда иштиракзавай ФатӀимат Османдиз гаф гузва. Ада вичин гафарал вичи кхьенвай шиир «Дагъустан» кӀелда. За нубатдин сеферда чи хуьре тухузвай мярекат инал алайбуруз ва хуьруьнвийриз виридаз мубарак ийизва. ГьакӀни чи Дагъустандин 100 йисан юбилей мубарак хьуй вири Дагъустандин халкьдиз. Къуй чи Дагъустанда берекатар артух хьуй, чи халкьдин дуланажагъ хъсан хьуй. Чандин сагъвал гурай, и арада авай и начагъвални чи арадай квахьрай. Аллагьди хуьй вири. Зи Дагъустан. Яшамиш жез гьар са миллет, арада аваз дуствал, гьуьрмет, къадимралай эхай зиллет, халкьар авай зи Дагъустан. Рухвайрик хьи кутан синих, игитар яз хьайи лайих, къастаралди кӀеви къилих, рушар авай чи Дагъустан. Ислягьвилин пак тир пайдах, вине кьуна кьилин дамах, кукӀни кукӀвал, дагъда булах, ятар авай чи Дагъустан. Гуьрчегвилиз авачир сан, багьа якъут тир гьар са къван, Кавказда виридалай кьакьан дагълар авай чи Дагъустан. Аслу тушиз йисан вахтар, бул няметрив ацӀай багълар, къизиларив тир барамбар, накьвар авай чи Дагъустан. Виридалай я чаз масан чи играми кӀани ватан, кӀан туш лугьуз гъилер залан, икьрар авай чи Дагъустан. Чаз инал мугьмандиз чи хуьруьнви зегьметчи, са шумудни са йисуз бригадирвиле, агрономвиле совхозда кӀвалахна ва алай вахтунда Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин лайихлу работник Агамирзоев Алимирзе атанва. Буюр, Алимирзе стха, куь зегьметдикай ва ихтилат ая чаз. Сифтени-сифте заз квез виридаз и алукьзавай пакад хъсан 100 сан сувар, Дагъустандин 100 йис жезва, сувар мубарак ийизва. Куь кӀвалера шадвал, сагъвал хьурай. Куь рикӀера авай мурадар кьилиз акъатрай. И исятда и авай чаз чӀуру, амма коронавирус лугьудай акъатрай, иски сагъ галаз, цӀийи йисуз квез сагъламвал гурай. Виридаз са куьлуьхьдин ихтилат ийиз кӀанзава майишатдикайни, хуьруьн майишат, язва зи зегьмет чӀур кӀвалах и совхозда. 42 йисуз кӀвалахнава за гьа и совхоздин рекье, и чи зимлухра. Исятда лагьайтӀа, чи хуьруьн майишатдикай хуьре чӀехи дегишвилер хьанва. Уьзуьмлухар кутунва чӀехи чилера. Исятда кӀвалахур инсандизни инал чпи вичин кьил хуьдай хьтин абур мягькем мумкинвилер хьанва. Са къуз кӀвалахурла, 700-ев агакьна къазанжиярни гузва. Арендаяр кьунва гзаф халкьари. Чухсагъул, чпи зегьмет чӀугуна, уьзуьмлухар кутунва. Уьзуьмлухар экономикадиз, любой кӀвалахда ийидай инсанриз, маса патарал фена, патарал фена зегьмет чӀугвадалди, инал фена вичин зегьмет чӀугурла, хийирар къачуз жезва. Чпин чан сагърай, квез виридаз мубаракзава алукьзавай и 100 сан суварар. Сагърай куьн. За чи клубдин художественный руководитель Асан Селимоваз гаф гузва. Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу районэгьлияр, дагъустанвияр! Квез виридаз и Дагъустан арадал тунин, автономия арадал тунин 100 сан юбилей мубарак хьурай, чан сагъвал хьурай, гележег агалкьунар хьурай, жедайбур вири шадвилер хьурай, и чи арада авай начагъвилер, вирусарни пакрай, сагъвал гурай. Къе чи мярекатдал чи чӀехи манидар Раижет вах атанва. Ада чи вири мярекатра иштиракзавайди я. Къе ада чаз «Дагъустан» мани лугьудина. ЧӀагъанда авай яхцӀур мез, яхцӀур чӀалал рахада, чӀагъанда авай яхцӀур мез, яхцӀур чӀалал рахада, Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада, Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада, дагъларни дереяр чӀагурдай макан я, чилерин Дагъустан, Дагъустан, зегьметдин гьунарар къалурдай Дагъустан. Чаз дагъларай къвезвай ван чубанри шад кефилдин, чаз дагъларай къвезвай ван чубанри шад кефилдин, мал-къара хуьз ирек я Дагъустандин халкьар чин, мал-къара хуьз ирек я Дагъустандин халкьар чин, дагъларни дереяр чӀагурдай макан я, цуькверин Дагъустан, Дагъустан, зегьметдин гьунарар къалурдай Дагъустан. Вуч гуьрчег я Дагъустан, цуьк акъудна дагълари, вуч гуьрчег я Дагъустан, цуьк акъудна дагълари, уьзуьмрикай Ава багълари, уьзуьмрикай булушка алукӀнава багълари, дагъларни дереяр чӀагурдай макан я чилерин Дагъустан, Дагъустан, зегьметдин гьунарар къалурдай Дагъустан, зегьметдин гьунарар къалурдай Дагъустан, ширин тир сесерин Дагъустан, Дагъустан. Гила чна гамар храз чирда, куьгьне адатрикай са гъвечӀи сегьне къалурда. За хразвай и гамунал гьар жуьредин нехиш ава, чими хъирал, чими лера и гамунал кьуьлерида. На гамунал нехиш атӀуз, ваз гам храз ни чирна, ни чирна, руш? Икьван гуьрчег гам хразвай, аферин ваз, баркалла, руш. КӀани гада шикил аваз, ая лагьай гуьзли, алагь гуьзли. Храни чна са халича, ая лагьай гуьзли, алагь гуьзли. Къастар кьилиз акъатрай чна, ая лагьай гуьзли чан. За хразвай, за хразвай и гамунал, ая лагьай гуьзли, алагь гуьзли. Гьар жуьредин нехиш ава, ая лагьай гуьзли, алагь гуьзли. Чими хъери, чими лера, ая лагьай гуьзли чан, и гамунал кьуьлерида, ая лагьай гуьзли. Чими хъери, чими лера, ая лагьай гуьзли чан, и гамунал кьуьлерида, ая лагьай гуьзли. На гамунал нехиш атӀуз, ая лагьай гуьзли, алагь гуьзли. Ваз гам храз ничирна руш, ая лагьай гуьзли, алагь гуьзли. Икьван гуьрчег гам хразвай, ая лагьай гуьзли чан. Ваз аферин, баркалла руш, ая лагьай гуьзли. КӀани гада шикил аваз, ая лагьай гуьзли, алагь гуьзли. Храни чна са халича, ая лагьай гуьзли, алагь гуьзли. Къастар кьилиз акъатрай чи, ая лагьай гуьзли чан, бахтлу жеда чун и ахпа, ая лагьай гуьзли. Къастар кьилиз акъатрай чи, ая лагьай гуьзли чан, бахтлу жеда чун и ахпа, ая лагьай гуьзли. Квез салам алейк, ваха. Алейк салам. Ша, чан вах, ша, вун атуй, рагъ атуй. Квез гам храдай къуватар гуй, квез чан сагъвал гурай. Гам храна куьтягьайла, гьам ишлемишдай сагъвал гурай. Им зи патай квез пани гамуни. И балайри ширинлухарни. Аллагь рази хьуй, валлагь, я Аллагь. Ша ацукь. Гам храдай къурук квез гам. Жезва квез гам храдай. Башламишна. Экер хкатна, аферин, аферин. Жезва балайрикай. Бахтлу хьурай, балаяр. Куьмекдиз атанвайди я? Э, куьмек ийидан жеда, жезвайди, чизвайди гам храз. Балаяр, квезни са кьве кӀвал. Аялри ширинлухар тӀуьрай. Къала са бицӀи регъни я и за иниз. Дуьз жедайвал. Аферин квез, Аллагьди къуватар гурай, балаяр. Бахтлу хьурай. Аферин квез. Рушар са гам храна кьарвиляй, гьер са гам храна чна цлаз ями, рушар хра гебе, ингье кьвед лагьай башламишнавайди чна. Мубарак хьуй квез. Аллагь рази хьуй. Акваз я рушар, акваз фида туш я руш, чи кӀвале паяр хутахтайди я, къачу ина жувазни. Аллагь рази хьуй. Ма икӀ къачу гуда, амукьрай, аялри тӀуьрай. Аллагь рази хьуй, хъсан рехъ хьурай. Чан сагъ хьуй. Аллагь рази хьуй. Экер лугьудай, гье, стен сифте экер храдай гамара. Ибуруз кватер лугьудай, гье, кватер лугьудай ибуруз. И гамра шазвайди я гьаларка. Гамра шазна чирди я за квез. Гье, има агъуз виниз ийизвай лаш я, лашуниз верци лаш лугьудай. Верци лаш лугьудай. Идаз гамуни йикъе лугьудай, йикъи уз лугьудай. Ина кутазвай ихьтин абурухъ тӀалай, ибуруз кацер лугьудай. Кацер. Ибуруз кукӀун тӀвал гудин хьи. Ибур гамун тарар я. Тарар гамуни. Ацукьна манидал илигна рушар храззавай тир гамар. Лугьудай хьи, шекердилай рикӀиз кӀани яр ширин я. Лугьудай хьи, шекердилай рикӀиз кӀани яр ширин я. Гъедарилай, сегьердилай, адан гуьрчегар ширин я. Гъедарилай, Къе чи мярекатдал мугьман яз член Союза журналистов России, член Союза писателей Дагестана, Куьредин хабарар газетдин отделдин редактор Хазран Касумов атанва. Буюр, Хазран стха. Гьуьрметлу юлдашар, лугьуз кӀанзава хьи, алай йис чи республика патал лап кьетӀенди я, лагьайвал, Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз алатай йисуз, 28 лагьай октябрдиз Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр тамамарзавай Сергей Меликова махсус указдал къул чӀугуна, Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам хьуниз талукь яз лагьана указдал. Гьа указдин бинедаллаз вири шегьерра, районра юбилей тухуниз аквазва гьазурвилер. Лагьана кӀанда хьи, чи районда гьар са рекьяй, чӀал хуьнин, адетар кӀвачел акьалдарунин рекьяй республикада чешнелубурукай тир Сулейман-Стальский райондани и лишанлу вакъиадиз хъсан гьазурвилер аквазва. Алатай йисуз декабрдин сифте кьилера районда тешкилна и сувар кьиле тухунин оргкомитет. Гьадан кьилени акъвазнава райондихъ, халкьдихъ рикӀ кузвай чи кьегьал хва Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. И оргкомитетдик квазва райадминистрациядин жавабдар работникар, яратмишдай интеллигенциядин векилар, общественностдин руководителарни. Гьа сифте тухвай оргкомитетдин заседанидал ада тапшуругъ ганай талукь къуллугъриз планар туькӀуьрунин сувар къейдда. Гьанал Майрудин Бабахановича хъсан план гьазурнава. Гьа планда, чаз акурвал, 100-елай виниз мярекатар районда тухуда. Автономиядин 100 йисуз 100 мярекат, гьа ихьтин къайдада. Накьни райондин администрацияда Нариман Абдулмуталибован регьбервилик кваз оргкомитетдин мад заседание хьана. Лугьун хьи, чи районда лап чӀехи тир дережада и сувар тухуз гьазурвилер акунва. Амма гьайиф хьи, коронавирусдин тӀегъуьнди ихьтин мумкинвал гьелелигда гузвач. ЯтӀани школайра, культурадин маканра, маса организацияра къе инал тухузвай хьтин мярекатар тухузва. Заз сифте лугьуз кӀанзава хьи, чи хуьре тухванвай мярекат лап хъсанди хьанва. И чи гъвечӀи балайри инал хъсан гьазур хьанва, чи муаллимар, библиотекадин заведующий Алла Ризаевна гьазур хьана, кваз хьтин хъсан мярекат хьанва. За и районда тухузвай хьтин мярекатра иштиракзава. Чи мярекат гьабурулай хъсан хьанватӀа, за ягъалмиш жедач. И юбилейдихъ галаз алакъалу яз чи райондин Куьредин хабарар газетдани рубрика ачухнава Дагъустандин автономиядин 100 йис лагьана. Гьа чи газет патални алай йис кьетӀенди я, цӀи 90 йис къейд ийида чи газетдани. Чна алатай йисан октябрдилай, Сергей Меликован указ акъатайдалай кьулухъди газетда ахьтин тарихдин макъалаяр гуз башламишнава. Чна архивдай къачунва ахьтин макъалаяр, гьабур гьазур ийизва за, гьар нумрадиз вад макъала чна ганва. Ни и неделадин къатда газетда жеда пуд макъала. Чна башламишнава гьа мани макъалайрин рубрика 1896 лагьай йисуз, и англидин пешекарри и Хпикьуьрин хуьре ахъаяйди я, живе, яни ртуть хкуддай мяден. Гьам сад гзафбуруз кӀвалахар чизвач. Чна гьахьтин вакъиайрилай башламишна, и газетда жеда пуд макъала. Кьасумхуьрел алай тир малярный станция, яни шир ягъунин кӀвалахар тухузва. МТС авай тир, гьа и пуд макъала чна гузва газетда. Къенлай кьулухъни чна абур гун йисан эхирдалди давамарда. Эгер квез ахьтин аватӀа, тарихдикай, яни чи Исмаил Агьмедов ва мад юлдашриз тӀалабзава чал агакьарун, редакциядиз. Чна гьабур чи газетда гуда. Тарихдикай рахадайла инал зи рикӀел къвезва чи машгьур фольклор кьиле кас, шаир Забит Ризванова лагьай тир: тарих гуьзгуь я, чун адаз мукьвал-мукьвал килигин лагьана. Чун инал къе рахай муаллимри, библиотека заведующийди тарихдиз вил вегьена, килигна, хъсан метлеблу ихтилатар авуна. Заз и чи Куьредин округдихъ галаз, и райондихъ галаз алакъалу ихьтин гъвечӀи тир цифраяр, рекъемар гъиз хьун, за абур за чарчел кхьенва, абур вири рикӀелни аламукьун четин я, за абурукай къенлай кьулухъни газетдиз макъалаяр кхьидайла менфят къачузнавайди, гьазурнавай ихьтин гъвечӀи хьтин план я чаз. Тарихдин кхьинри, ахтармишунри шагьидвал ийизвайвал, чи райондин сергьятдани атӀа виликдай зурба вакъиаяр, женгерни кваз кьиле фейиди. И Гереханван хуьруьн патав тухвай ахтармишунрин нетижада къадим тарихдин шагьид тир Шарак кьундин сур малум хьана. Алимри тестикьарайвал, адан тарих чи эрадал къведалди ругуд лагьай асирдилай башламиш жезва. Ихьтин сурар и Шарак кьундай чкада, инай Гереханвалай фидайла аквазвайди рекьин къерехда, гьахьтин 10 сур ава, ам чи тарихдин кьиле фейи вакъиайрин шагьидар я и чи сурар. Чи Куьредин уьмуьрда дибдай дегишвилер кьиле физ башламишдайди жезва Дербентдин ханвилер Къубави Фетали хан акъвазайдалай кьулухъди. Гьадалай кьулухъди и Куьредин ханвал арадал гъуниз еке тир куьмек гайи кас я гьа Фетали хан. Пачагьдин гьукуматди Куьредин ханлух 1812 лагьай йисуз официальный даказ малумарна. Гьадак акатзавай гьа вахтунда Гюнейский ва Кутур-Кюринский магьалар, гьакӀни Кьурагьрин, Кашанрин, Агъулрин ва РичӀарин хуьрерин обществайрин союзар. Вичин центр а вахтунда Кьурагьар тир. Гьа вахтунда Куьредин округда яшамиш жезвай 10 000 кас агьалияр. Им гьа девирдиз килигайла лап еке тир кьадар инсанар я. 1865 лагьай йисуз Куьредин ханлух Куьредин округдиз элкъуьрна. Округда пуд наибство тешкилна: Курахский, Кутур-Кюринский ва Гюнейский. И Куьредин округда и управление 1920 лагьай йисалди амукьна. Гьа 1929 лагьай йисуз Куьре округда и чи Кьасумхуьруьн, яни гилан Сулейман-Стальский район тешкилна. Гьа йисалай башламишна чи райондин тарихни башламиш хьайиди. 1969 лагьай йисан 12 лагьай майдиз РСФСР-дин Верховный Советдин президиумдин указдалди и СтӀал Сулейманан 100 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз чи райондиз гана Сулейман-Стальский райондин тӀвар. Советрин девирда инал, са бес хьиз лагьайвал, гзаф дегишвилер кьиле фена чи районда хъсанвилихъди. Заз инал и чи тарих виликни рекьер къалурзавай са бязи рекъемарни гъиз кӀанзава. 1928 лагьай йисуз Кьасумхуьрел ЦӀеридвилин муьгъ эцигна, ам гилани кардик кума, гьада инсанриз къуллугъзава муькъуь. 1930 лагьай йисуз районда лап чӀехиди тир гьа вахтунриз килигайла Гереханан тӀварунихъ галай колхоз тешкилна. Гуьгъуьнлай колхоздикай совхоз хьана, мад Герейхановский совхоз, инал алай юлдашриз чизва, чуьлда производстводин кӀвалахзавайбур тир. Республикадилай къецени тӀвар-ван авай совхоз хьана Герейхановский совхоздикай. А совхоздиз тежриба къачуз Польшада, Болгарияда, Чехословакияда, Венгрияда ва маса уьлквейрай къвезвай тир ахьтин делегацияр. Гьа ини пешекарарни тухузвай тир гьа Болгариядиз, гьаниз, гьа тежриба къачуз. 1931 лагьай йисуз и чи райондин газетни акъатна. Сифте адан тӀвар тир «Колхоздин пайдах» хьана газетдин. Та 1961 лагьай йисалди. 61 лагьай йисалай 90 лагьай йисалди газет «Коммунизмдин гатфар» тӀвар алаз акъатна. Ахпа 1992 лагьай йисан январдилай адакай хьана «Халкьдин гаф». 2001 лагьай йисалай гила къенин юкъалди ам акъатзава «Куьредин хабарар» тӀвар алаз. И тӀварни гайиди язва и чи райондин агьалийрин тӀалабунриз килигна, чи къадим Куьре я, «Куьредин хабарар» тӀвар ала. 1931 лагьай йисалай инихъди чи газетди акъатнава 26 422 нумра акъатнава. Яни газетди и райондихъ галаз вири йисара къуьн хвенваз, камар къачурди я, и кар ида къени давамарзава. 1933 лагьай йисуз чи районда эцигна консервиярдай Кьасумхуьруьн завод. Виликан Советрин Союзда лап промышленностдин кӀвенкӀвечи карханайрикай сад яни хьана и консервийрин завод. И завод эцигунихъни ихьтин себеб авайди я. 1934 лагьай йисан 27 лагьай июндиз Москвада кьиле фена СССР-дин писателрин съезд. Гьа съездда иштиракзавай чи рикӀ алай шаир СтӀал Сулеймана, Нажмудин Самурскийдин тапшуругъдалди СтӀал Сулеймана Сталинав гугузва гьа съездал ихьтин райондин план, багълар, уьзуьмлухар вилик финин, кутунин. Яни емишар хьайила, уьзуьмлухар хьайила, заводни кӀанда абур гьялдай. Гьа и пландиз килигна СтӀал Сулейман гьакӀа Сталина тапшуругъ гана Кьасумхуьрел завод эцигунин. Эцигна завод. Ну, лагьайвал за, СССР-да промышленностдин кӀвенкӀвечи карханайрикай сад тир. 12 сеферда и заводдиз РСФСР-дин Верховный Советдин, Министррин Советдин, ВЦСПС-дин гъиляй-гъилиз къведай яру пайдахар гайиди. Орденар, маса наградаяр заводдихъ гзаф хьана, гьайиф хьи, гуьгъуьнлай а заводдин кӀвалах акъваз хьана. Ада, заводди, вичин Советрин девирда кӀвалахзавай 2000-далай виниз инсанри. Сезондин вахтунда аниз къвезвай тир студентарни. Вини цӀийи муькъуьн кьиле авазва, гилани ама студентрин городок лугьуз. Гьана яшамиш жезвай тир заводда кӀвалахзавай чи студентар. 1936 лагьай йисуз СтӀал Сулейманаз Ленина орден гана. Гьа и йисуз Агъа СтӀалдал электростанцияни эцигна. Райондин тарихда 1941 лагьай йисуз башламиш хьайи Ватандин ЧӀехи дяведини вичин гел турди я. Ну, залан гел турди я. Чи районда фронтдиз 3930 кас фена. Абурукай 1820 касдиз хтун кьисмет хьанач, Ватандин азадвал паталай абуру чпин чанар гана фронтда. Чи гзаф райондин агьалияр гьукуматдин чӀехи дережадин наградайриз лайихлу хьайиди я. 1945 лагьай йисуз уьлкведи, адан халкьди, яракьлу къуватри гъалибвал къачурди я. И кардик инал, за лагьайвал, чи райондин агьалийрин, гьакӀ майишатрин еке тир пай квайди я. Дяведа женг чӀугвазвайбурулай кьетӀен, колхозри, и муькуь майишатри, инсанри чпиз бегьем фу нен тийиз, чпи кӀватӀай техил, як, нек агакьариз хьайиди я фронтда женг чӀугвазвай инсанриз. Гьадалай кьетӀен, алукӀдай партал, бегьлеяр, ихьтин шейэрни гайиди я. Чи райондини еке тир пай кутунвайди я гъалибвилик. 1946 лагьай йисуз Герейханован хуьре ачухна, консервердин завод кӀвалахиз башламишна. Гьа иникни пай кутурди я. Вини стхади лагьайвал, урус халкьдин пешекарар къвезвай тир, гьабуру еке пай кутурди я савадлу хьуник, сагълам хьуник инсанар. И консервердин заводдани кӀвалахзавай чӀехи пай тир Урусатдай атанвай урус халкьдин, маса векилар. Инал Алимирдиз стхади лагьайвал, багълар, уьзуьмлухар кутазва чи районда, йикъалай къуз, йисалай йисуз артух жезва, теплицаяр, майишатар арадал къвезва. И кардиз гзаф куьмек гузва и за лагьайвал программайра иштиракунини, и инвесторрини еке тир пай кутазва и кардик. Багълар хьуни, уьзуьмлухар хьуни халкьдиз гузвай са хъсан кӀвалах я, халкьдиз кӀвалах жезва. И чи хуьруьн чӀехи пай сад авазва кеферпатани, Москвада, гьанра. И багълар кутуникди ина чи хуьре хъсан уьзуьмлухар арадал атанва. Яваш-яваш жегьилар хквезва хуьруьз. ТахьайтӀа чаз аквазва куьчеяр, куьчеяр ма, кьвед-пуд кӀвалера касни авачирбур. А жегьилар хтун, има хъсан кӀвалах я, и карни алакъалу я и багълар, уьзуьмлухар кутуниз. Районда мад и шегьердин къулай шартӀар программади еке тир кӀвалахар тухуз программада. Сагъламвал программа сад виридалайни важиблу программайрикай сад им я, вучни коронавирус пайда хьанвай и арада герек я. Райондин центральный больница и программада капитальный ремонт хъувуна, поликлиника ремонт хъувуна, са шумуд хуьре ФАП-ар ремонт хъувуна. Идалайни кьетӀен, гьа и программада цумурдал модульный лугьуз кӀватӀзавай фельдшервилин, акушервилин пункт хьана кӀвалахзава, гьа ихьтин ФАП эцигнава Испикрин хуьрени, мукьвара гьамани ишлемишиз вахкудун. Инал Испикрин хуьруькай ихтилат кутаз, алава хъийиз кӀанзава хьи, и ЦӀийи йисан сувар йикъара муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович нубатдин сеферда фена гьа Испикрин хуьре, килигна тухузвай кӀвалахриз. Федеральный вад программа уьмуьрдиз кечирмишнава гьа Испикрин хуьре. Къир цанва, куьчейра эквер тунва. А школадихъ галай пищеблок авай тир, чкӀизвай, пищеблокдиз ухшар авачир. Къе са бязи шегьерра авачир хьтин пищеблок арадал атанва Испикрин хуьре. Гьа ихьтин кӀвалахар районда гзаф ава. Дагъустандин автономиядин 100 йисан юбилейдин мярекатар тухун асул хиве авай везифа яз авай культурадин маканрин. Зани лагьайвал, чи гьуьрметлу Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханов кьиле аваз, культурадин хилени еке тир кӀвалахар тухузва. Ну, ина за культурадин, адан тарихбур кхьенвайди я, за абур инал кӀелун лазим алавач, гьихьтин агалкьунар чахъ культурадин рекье хьанватӀа чи гьевескаррихъ, манидаррихъ. Ада Вирироссиядин, международный конкурсра кӀвенкӀвечи чкаяр кьунвай чаз ина манидарар ава, ихьтин Кьасумхуьруьн далдамчияр хьтин ансамблар ава. Гьабуру чпин кӀвалах давамарзава. Ихьтин хъсан шартӀар авачтӀани, заз лугьуз кӀанзава, чи Эминхуьруьн культурадин, ял ягъунин центр исятда библиотека, культурадин кӀвал санал алаз районда хъсанбурукай сад я. Гьи рекьяй хьайитӀани тухузвай шадвилин мярекатра чи культурадин кӀвали, библиотекади иштиракзавайди я. Райондин руководстводи хъсан фикир авайди я чи культурадин маканрин гьакъинда. Инал заз мад сеферда Алла Ризавилидиз лугьуз кӀанзава, ихьтин мярекат тухуна, чухсагъул, чи школдин кьилиз, муаллимризни. Лугьун хьи, Алла Ризаевнадини районда тухузвай мярекатра активдалди иштиракзавайди я. Ни алатай йисуз районда кардик квай терроризмдиз акси комиссияди конкурс малумарна, и терроризмдиз акси кьуна, ада къайдаяр чӀурунин вилик пад кьуна и конкурс. Гьабурукай са бязи материалар чи газетдизни гана. Заз абур, это, интернетра гьанрани килигназва, лап ихьтин хъсан материалар гьазурнава чи райондин агьалийри. Ну гьана Алла Ризаевнади призни чка кьун, им гьелбетда еке тир агалкьун я, дамахдай кар я, мубаракрай. Къанни алукьни гьахьтин муна иштиракда я. За инал лагьайвал, и районда еке тир кӀвалахар тухузва, къанни алукьни заз чизва абур тухун къведайди. Дуьньямни ша, за и районда тухузвай кӀвалахрал, райондин агьалийрин агалкьунрал дамахзавайди я. За сакӀани жуван шиир «ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал» шиирдал куьтягьиз кӀанзава. ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Килиг садра туькӀуьр хьанвай тегьердиз, аквазвай гьар са хуьр са шегьер хьиз, багъни бустан агакьнавай бегьер гъиз, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Ричал, Мевер ятар вичин девлет тир, купул ятар сагъламвилиз женнет тир, Латарин пӀир гьар са касдиз куьмек тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са рекьяй машгьур ксар бул авай, гьуьрмет-хатур, садвал хуьдай къул авай, бул берекат агакьнавай зул авай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Къадим Куьре вичин асул бине тир, ЯркӀи падни хайи стха неве тир, НуьцӀуьгъ дагьар чи тарихдин къене тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са хуьлуьхъ дамахдай са кар авай, машгьур ксар баркалладин зар алай, 20 асирдин гамеран пак тӀвар алай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Кьурагь, Чирагъ, Гуьлгери вацӀ дамахар, кьуд пад язва абу-кевсер булахар, дере-тепе авай гуьзел яйлахар, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Хуьре-кӀвале гьуьрмет-хатур вине тир, кьегьалрин хайи макан вине тир, гьар масад са, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са хуьлуьхъ бахтунин экв куькӀвенвай, рехъни куьче къайдада аваз туькӀвенвай, кьезил шагьвар гатун юкъуз къекъвезвай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гуьне пата шумудни са хуьр авай, гьар са хуьлуьхъ як тарих сир авай, Сайтархуьре ажайиб тир вир авай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Арифдарар, шаирарни гьакимар, Гьуьсейновар, вири язва алимар, авазва чахъ машгьур тир хуьр Алкьвадар, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Ични чуьхвер, гьар са емиш бул авай, гьар бегьердиз дигай бере зул авай, мумлагь чуьлер, дере-тепе, тӀул авай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Акъатнавай шумудни сад алимар, генералрин хуьр хьанвай Цумурар, ичин качал вичиз хьанвай къуншияр, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гуьлгери вацӀун чапла пата синеллай, муаллимрин хуьр яз элдин сивеллай, Курхуьр акваз гуьгьуьл ачух жезвай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Сардархуьруьн яшар хьанва 5000, ятӀани чаз аквазвач ам яз какур, хуьр язва ам инсанрин лап такабур, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Эминан хуьр шегьер хьиз къе аквазвай, ЦӀийи Макьар къуншидал мад алазвай, Ташлу тӀулал Чуьхверхуьр диганвай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. ЦӀийи Мамрач, ГъвечӀи Стха хуьрерин, майдан хьанвай мел-мехъерин, демерин, йифизни кваз нур чкӀанвай экверин, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Сергьят хуьрла баркалладин кар авур, чи Радима игитвилин тӀвар къачур, гьич садрани леке къведай кар тавур, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьам тарихни пак чкаяр 20 авай, Дуламасин Макьарин вир мад авай, яшни вичин 90 хьанвай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. ЧӀални тарих хуьзвай хва Къагьриман, кьиле авай чи алим хва Нариман, йикъалай къуз вилик физвай зи макан, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Дамахда за, дамахда за райондал, заз играми, заз багьа тир райондал. За мад сеферда къенин ихьтин гуьзел, хъсан, итижлу мярекат тешкилна Алла Ризаевнадиз ва ина иштирак авур чи балайриз, сифте нубатда чи муаллимриз, амай чи инал шиирар кӀелай юлдашриз, иштиракай чи гьуьрметлу стхайриз лугьузва чухсагъул лугьуз. Заз вири райондин агьалийриз мубаракиз кӀанзава и Дагъустандин автономиядин 100 йис. Къуй чи Дагъустандин уьмуьрда, чи райондин хуьруьн уьмуьрда жезвай кӀвалахар вири хъсан, хъсан, хъсан кӀвалахар хьурай. Заз инал эхирдай мярекатда жуван ихьтин, зугъуч ихьтин са вад ктабни авайди заз гьазурнава. Ибур заз чи библиотекадиз жуван патай гуз кӀанзава. Мад сеферда квез чухсагъул, агалкьунар хьурай. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, чна и ктабар куьне ганвай чи аялрал, кӀелдайбурал агакьарда. Сагърай квез.